Tata juramuticha ka k'uiripuecha enkaksï orhets'ïkua íni k'uínchekuntani jini Tsakani, p'ímarhesti iámentu kústatichani, uarharichani, ka pirerichani p'orhechani, enka jauaka ima antaparakua jini imani ireta jimpo enka jinteka Tsakani. Enka úkurhini jauaka jurhiatikuechani na jinteka, 17 ka 18 i kutsï jimpo enka jinteka oktubrini íni uéxurhini enkaksï nitamani jaka. Némani uékuka inchaparakuni íni antaparakua jimpo, úakaksï uantap'ani íni miyukuecha jimpo enka na jinteka: 45 2 527 8998. Enka turhisï jimpo jintepirinka, 452 527 8998. Ka ístu úakaksï uantap'ani íni miyukuecha jimpo enka na jinteka: 452 214 22 6 55. Enka turhisï jimpo jinteka, 452 214 22 6 55. Las autoridades y el comité organizador de la comunidad indígena de Zacán invitan a los músicos, danzas tradicionales y pireres de la región purépecha al Concurso Artístico del Pueblo Purépecha, que se realizará en la población los días 17 y 18 de octubre del presente año. Las personas que desean participar pueden hablar al número telefónico, que es 452 527 8998 y 452 214 22 6 55.